Pasangan bakal calon independen wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin, Anang Misran wan Aspihani Idris nang berjuluk Raja Aa Nih Mantap, mewacanakan akan melakukan demo di hadapan kantor penyelenggara pemilu di Kalimantan Selatan. Lantaran mereka merasa adanya ketidakadilan yang dilakukan penyelenggara pemilu di Pilkada serentak 2024. Pasangan bakal calon independen wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin, Anang Misran wan Aspihani Idris nang berjuluk Raja Aa Nih Mantap, mewacanakan akan melaksanakan demo di hadapan kantor penyelenggara pemilu di Kalimantan Selatan. Aksi demo ini dilakukan lantaran merasa adanya ketidakadilan yang dilakukan penyelenggara pemilu di Pilkada serentak 2024 pada pasangan bakal calon independen Raja Aa Nih Mantap. Ini diungkapkan bakal calon independen wali kota Banjarmasin, Anang Misran, wayah jumpa media kemarian Rabu 31 Juli 2024. Menurut Anang Misran, fokus demo dititikberatkan pada kesalahan KPU Banjarmasin tentang pembuatan berita acara tanpa keterangan dan memperjelas terkait sudah diverifikasi atau belum terverifikasi. Atas nama pribadi mengucapkan terima kasih kepada pihak Polda dan Korem yang telah memberikan masukan kepada diri saya dan tim pada waktu itu tidak bisa melakukan aksi apa pun karena ingin menjaga kondusif di daerah. Tapi karena kita ini memperjuangkan kita, dengan mohon maaf kepada pihak Polda dan Korem, kami akan melaksanakan aksi demo karena pihak KPU provinsi kita dengar informasinya tidak mau membantu kita karena ingin melindungi KPU Kota Banjarmasin masalah surat, ada dua surat ya. Nah, KPU provinsi artinya cuci tangan dia. Nah, jadi kita akan melakukan aksi demo di KPU provinsi dan KPU Kota Banjarmasin. Nah, ini lagi kita bicarakan. Saya akan menemui Dir Intelkam dan pihak Korem. Artinya saya akan mengajukan demo untuk konsultasi dulu. Karena kita belajarlah demokrasi yang baik. Tapi kita belajar demokrasi yang baik, tapi mereka tidak pernah menghargai kita. Jadi mungkin massa yang pendukung kita yang sekian ribu ini akan ikut. Jadi kita bukan mengancam, kita bukan mengganggu tahapan-tahapan pilkada, tapi kita mempunyai hak kita. Sedemikian rupakah kita dipermainkan seperti ini? Jadi kita lagi konsultasi dengan pihak keamanan agar kita tidak dipersalahkan. Terkait adanya wacana demo yang dilakukan bakal calon independen wali kota Banjarmasin Anang Misran, Advokat Isai Panantulu SH MH, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan pihaknya akan membackup aksi tersebut supaya kada keluar dari koridor, yaitu tentang permasalahan hukumnya. Kalau untuk aksi kami tetap akan membackup terhadap aksi tersebut supaya tidak ada keluar dari koridor aksi tersebut, sehingga terhadap aksi kami akan membackup tentang hukumnya, tentang permasalahan hukumnya. Kalau misalnya ada permasalahan lain, kami tetap akan membackup. Yang jelas aksi tersebut kami akan fokus tentang kesalahan yang dilakukan oleh KPUD Kota Banjarmasin yang membuat berita acara tidak ada kepastian hukum. Nah, dua. Berarti sampean akan mendampingi aksi itu? Akan mendampingi, kami akan mendampingi maksimal. Saya mewakili tim hukum lainnya. Siap. Saya cuma mewakili tim hukum, tapi kami tegaskan bahwa kami akan mendampingi sampai selesai, sampai itu memang dinyatakan itu bisa dilanjutkan dan mungkin sampai habis. Kita tetap fokus. Sebenarnya apa yang pian harapkan sebagai pengacara dalam hal ini dengan kasus seperti ini? Saya mengharapkan bahwa pasangan calon Raja Aa bisa maju untuk melanjutkan pada pertarungan pemilihan wali kota dan wakil wali kota tersebut sampai selesai. Itu yang kami harapkan. Saya mengharapkan seperti itu juga dan kami teman-teman dari tim kuasa hukum juga mengharapkan seperti itu. Kami akan mendampingi sampai selesai tentang hukumnya bahwa pasangan ini bisa maju untuk pertarungan wali kota dan wakil wali kota Kota Banjarmasin 2024. Dalam jumpa media, Isai Panantulu menyatakan surat permohonan atensi yang ditujukan kepada KPU RI dengan tembusan ke pihak-pihak terkait dengan jelas menerangkan kesalahan KPUD Banjarmasin nang membuat berita acara tanpa memberikan keterangan tambahan terkait apakah masih dalam verifikasi atau tidak, sehingga menyebabkan kerugian bagi pasangan calon perseorangan nang ingin mendaftar. Isai Panantulu jua mempersoalkan dua surat berita acara nang bertentangan. Pada 13 Mei 2024, KPU Banjarmasin mengeluarkan berita acara nomor 420 tahun 2024 nang menyatakan bahwa dokumen persyaratan dukungan pasangan calon wali kota Banjarmasin lengkap wan memenuhi syarat. Namun 3 hari kemudian, muncul berita acara nomor 433 tahun 2024 nang menyatakan bahwa dokumen yang sama ternyata kada lengkap wan kada memenuhi syarat.